नी तो कहने एक हाथी जावे मोटो। खमा। गजराज। अरे। गजराज के कणने? जिके उमर हूं जादा जीवे। अरे। अने उणे माथे रे मोती पाके। पाके। जिणने कह्या करे गज मोती। मोती। अन माताओं बहनों बधावणा गावे न, जणो गाया करे गज मोतियों लेहो बधाए। अरे। वो हाथी उमर सूं ज्यादा जीवे, जणो ने मस्तक रे मों मोती पाके। पाके। एड़ो हाथी जावे, लारे छोटा छोटा हाथी रवोने होया। अरे। धके कोई बेटा ऊंदरों रा बिल्ला। खमा। ऊंदरो निकलियो बिल मों बारे। बारे। ऊंदरे देख रे दन री काळी पोट पीळी केड़ी कोंठळ ऊपड़ी। अरे। ऊंदरे जान हाथी रे आगे हाथ जोड़िया। जोड़िया। हाथी ने कहे, थोंरी हूंड अठीने नहीं, अठने परी फेरो नी। अरे। तो मारे धके मकान बणियोड़ा। बणियोड़ा। ऊंदरे रो बिल कितो हुए? अरे। हाथी रो पग ही मोटो हुए। खमा। एक हाथी रो पग पड़े, 10 बिलों रो ठायो को रे। अरे। हाथी देखी रे छोटो जीव है। अरे। अने अठने नहीं जाऊं, कह दियो तो अठने ही हालो। हालो। हाथी मोड़ खादो। खादो। लारे लारे छोटा हाथी रवोने होया। होया। ऊंदरे रा घर बचिया। अरे। ऊंदरे रा घर बचिया, ऊंदरो बाईपास दौड़ियो। आडोल। आडोल। अरे। भळे हाथी रे धके हाथ जोड़िया। खमा। हाथी के रे, हमें भळे कांई काम है? अरे। के थे हो मोटा। मोटा। अन हूं हूं छोटो। अन थे मारे छोटे रो कहणो कियो। अरे। देखो आज हूं थों राखड़ी बांधूं, थोंन धर्म भाई बणाऊं। बणाऊं। हाथी के बोंध दे डोरो। अरे। हाथी रे डोरो बोंध। खमा। ऊंदरे कह्यो, भाई साहब, कदी अबखी परी पड़े। अरे। कदी कोम परो पड़े। पड़े। तो थोंरे नैनकिये भाई ने याद करजो। नहीं तो मारे व्हाट्सएप नंबर लो। अरे। हाथी देख एणो कम काम पड़े। खमा। पण हाथी ने पकड़णो वे, अरे। मोटो खाडो खोदे। अरे। माथे लकड़ियों बिछावे। बिछावे। उणे माथे रेत बिछावे। अरे। उणे माथे कागज री हथणी खड़ी करे। करे। जके कोई मोटो खादरो, उण खादरे में हाथी पड़ गयो। बीजा हाथी तो गया परा। अरे। हथणी उठी ऊभी। अरे। झर झर आंख मूं आंहू पड़े। रोवे। हाथी के हथणी ने, रोवे क्यों? अरे। के रोवे न कांई करे, मने ठा पड़ गयो, भेळिया रहवा रो जोग है कोनी। क्योंकि हाथी हूं हाथी बारे कदी निकले कोनी। हाथी कह्यो हथणी ने, होच मती कर, लारले गोम में एक मारो धर्म भाई रे। अरे। उणने बुलाइन लाव। लाव। हथणी के थोंरे धर्म भाई ने हूं तो जाणूं कोनी, ओळखूं कोनी। अरे। के थारे ओळख न कहूं आधार कार्ड नंबर लेणा? अरे। तू जाई जणो थारे कने आपे परो आई। आई। और ज्यों ही गी हथणी। अरे। ऊंदरो आयो, आओ भाभी सा, आओ भोजाई सा, यूं मोड़ा कीकर हो? कीकर हो? के मोड़ा कहूं वे रे, थारे भाई पड़ गया खाडे में। खाडे में। तो के इणो टेंशन मती लो। हूं अमार आऊं। हाथोंहाथ। हाथोंहाथ तो को आऊं। क्यों? दिन रो तो कुतिया न मिनिया न गरा घणा, मोंने बैठे ही बगले। अरे। अंधारो पड़ते ही आऊं। आऊं। अंधारो पड़ते ही ऊंदरो आपरो परिवार लेन गयो। अरे। और हाथी ने कह्यो, हमें होच करजो मती, थोंरो नैनकियो भाई आयो रो। म्हे रेत नोखणी हरू करों इण खादरे में। अरे। एक बात रो ध्यान राखजो। राखजो। ज्यों रेत मोंय आवे। अरे। ज्यों थे मोंय फरता रेजो। रेजो। एके जगह ऊभा मती रेजो, नहीं तो RCC वाला थंबा हो जाओ, पछे मारूं तोणी को निकलो। निकलो नी। हमें घणा कहूं नी करे हो। अरे। आपणे बूढ़ियों री कहवत है, घणा माटी रा ई भूंडा वे। भूंडा वे। 1 घंटे हूं खाडो बूर दियो। अरे। हाथी फिरतो फिरतो बारे आयो। आयो। हाथी जान ऊंदरे रे पगे पड़ियो। पड़ियो। जणो कवि बड़ी सुंदर लेखनी लिखी। अरे। के नमणी में गुण अनेक है, नमीज गज री बैल। बैल। ऐ नमणी में गुण अनेक है, नमीज गज री बैल। अरे। अरे नमण करी गजराज री, जको री मूसे कर दी अवेल। अवेल। नमनता में तो फायदो। अरे। देवताओं में कोई प्रधानमंत्री है, देवताओं में कोई राष्ट्रपति है, तो वो है महादेव। देव। महा कह्या करे मोटे ने। अरे। देवताओं रा देव है महादेव। महादेव। लेकिन महादेव के मारे एक एड़ो घरे कोई पंचायती पड़ियोड़ी है। अरे। उणो फैसलो करे कुण? अरे। क्योंकि महादेव ने महाकाल कह्या करे। खमा। अकाल मृत्यु जो मरे काम करे चांडाल का। अरे। अरे काल उसका क्या बिगाड़े, कोई भक्त है महाकाल का। काल का। महादेव रो भक्त वे उणे नेड़ो काल नहीं आवे। अरे। इण वास्ते कहवे। खमा। महादेव कहे, मारे मोटो बेटो है कार्तिक। अरे। कार्तिक है बेटो मोटको, मोरिये री सवारी करे। करे। अरे कार्तिक जब आवे कैलाश में, जिण सूं मारो नाग डरे। ओ कैलाश में आवे कार्तिक। अरे। कार्तिक जी रे सवारी काणी? मोर री। ओ मोर चढ़ न आवे, जणो मोर देख न मारे नाग ऊभो रे कोनी, ओ गळे मूं निकल न दौड़ जातो रे। अरे। क्योंकि नाग रे न मोर रे आपस में बणे कोनी। बणे कोनी। भळे के भळे मारे लाडको बेटो है गजानंद। अरे। के गणपत है बेटो लाडको, दुनिया प्रथम पूजा करे। करे। मारे गणेश लाडको बेटो है। अरे। दुनिया सब कोई मांगलिक कार्यक्रम वे। खमा। उणमें सबहूं पहला पूजा वे किणी? गजानंद जी री। जणो बाप के बेटे ने दुनिया पूजे, हूं बूढ़ो बाप बैठो जो बस मने अणेसो आवे कोन? अरे। अन भळे इणे सवारी काणी? ऊंदरे री। ओ ऊंदरो लेन आवे कैलाश में। अरे। ओ ऊंदरो मारे जटाओं में परो बड़े। खमा। पछे खवाजी रो काम राखे कोन, लटियों कतर कतर नीची परी नोखे। अरे। अन गणपत है बेटो लाडको, दुनिया प्रथम पूजा करे। करे। अरे लोंबी पूंछ रो लावे ऊंदरो, जटा कुतर नुकसान करे। अरे। अरे कालों के महाकाल केवावों, देवों में महादेवा। देवा। अरे मोंय पूळो मोंय जाळ घणेरो, घर रो न्याव कुण करे? भळे महादेव के मारे सवारी नोंदिये री। अरे। महादेव रे सवारी काणी? नोंदिये री। अन शक्ति रे, देवी रे सवारी काणी? सिंह री। सिंह री। अन आप अर्धांगी महादेव रो कठी फोटो दीठो वे। अरे। तो आधो भाग है शक्ति रो। खमा। अन आधो भाग है शिव रो। अरे। शिव रो भाग है उठने नोंदी ऊभो, अन शक्ति रो भाग है उठने शेर ऊभो है। अरे। वो शेर, घड़ी घड़ी उणे शेर रे हामे वो नोंदियो यूं भेटी बावे। खमा। जणो शेर के रे, थारी आ हिम्मत! अरे। मारे हामे हींगड़ा करे। करे। लेकिन आ जगह है आ बीजी, अठे विच में त्रिलोकी नाथ ऊभा है, जणो मारो बस हाले कोनी। कवि लिखियो, रीरी कंचन संग तुले, सिंह बैलन के साथ। साथ। रीरी कंचन संग तुले, सिंह बैलन के साथ। अरे। और त्रंबा सुत मने ओखळे, सामर्थ तेरे पास। पास। जणो महादेव के मारे सवारी है नोंदी री, हरियो हरियो घास चरे। चरे। अरे घर की शक्ति बैठी सिंह पर, वा जिण सूं मारो नोंदियो डरे। डरे। कालों के महाकाल केवावों, देवों में महादेवा। देवा। मोंय पूळो मोंय जाळ घणेरो, घर रो न्याव कुण करे? जणो महादेव ने के, महादेव रो वाद्य यंत्र है कुण? हंख। अरे। वो हंख के थे इयों रो टेंशन हुणियो वे तो मारो टेंशन हुणो। हुणो। मारे कतरी टेंशन है। अरे। वो केवे शंख। खमा। कि असल दाळीदर नाम मारो, फूंक दिया सूं सांट पड़े। पड़े। अरे बाप को पाणी कोई नहीं पीवे, बैन मारी घर घर फिरे। घर घर फिरे, काळों के महाकाळ केवावो, देवों में महादेवा। देवा। अरे मोय पुड़ो मोय जाळ घणेरो, घर रो न्याव तो कुण करे? कि दुनिया में सब दाळीदर नाम है। खमा। वो किणो? शंख रो। अब कौन केड़ो, हंक वे जेड़ो। अरे। पण शंख में ताकत घणी है। खमा। शंख री आवाज वे तो तीन लोक रा देवता राजी वे। अरे। अन आपणे कहवत है मारवाड़ में कि हंक बाजे न हल्ला उड़े। उड़े। हल्ला के भूत प्रेत ने। अरे। जितरी वो शंख री आवाज आवे, इतरी भूत प्रेत नेड़ो ऊभो रे कोनी। रेवे नहीं। और शंख है, अरे। उणे मुंडे माथे भमियोड़ो। खमा। मों पांच उंगळी वाळा निशान है, आप देख लीजो। अरे। अन पेट में गोंठो घणी है। का तो कपटी आदमी वे, उणे पेट में गोंठो घणी वे। अरे। अन का पछे हंक रे गोंठो घणी है। घणी है। जो शंख री बहन है सीप। अरे। वा सीप के शंख ने, खमा। के थारे टेंशन कहनो है, थारे यूं पेट में गोंठो कीकर पड़ी? अरे। अरे, आपणे समुद्र जैड़ा बाप है। अरे। अन चंद्रमा जैड़ा भाई है। भाई। लक्ष्मी जैड़ी बहन है। बहन। अन टेंशन कहनो, थारे यूं गोंठो कीकर पड़ी, कहूं दुख होयो? अरे। सीप कहे सुन शंख सहोदर, का दुख तेरे गंठ पड़ी। पड़ी। सिंधु पिता भिड़ मुक्ता चंद्रकला एक जोत सही है। सही है। अरे वा लक्ष्मी बड़ भगनी निवास करे एक घड़ी है। अरे। सीप कहे सुन शंख सहोदर, का दुख तेरे गंठ पड़ी है। गंठ पड़ी है। सहोदर कया करे भाई ने। अरे। ए भाई, थारे गोंठो कीकर पड़ी? खमा। जणो वो शंख के, अरे, कि परिवार में मोटा मोटा है नी, जकेरो ही टेंशन है। खमा। समुद्र बाप है। अरे। पण उणो मंथन कियो, खारो जेर। सिड़ियो ही सोंस भरे कोनी। इण बात रो मने बहुत दुख है। अरे। और चंद्रमा भाई है। खमा। कोई रो भाई तो छोटे हूँ मोटो हुवे है। अरे। अन ओ भाई मोटे हूँ छोटो हुवे। छोटो हुवे, इण बात रो मने बहुत दुख है। अरे। और लक्ष्मी बहन है। खमा। पण इणी आदत खराब घणी। अरे। आ एक जगह कठी स्थिर रे कोनी। घर घर घणी फिरे। अरे। इण बात रो मारे दुख है। अरे। फिर वो शंख के, खमा, के तात को नीर कोई नहीं पीवत, भ्रात को बिंद दुख सही है। अरे। और चंद्रकला धृक सोट लहू, वा लक्ष्मी बड़ भगनी रोकी रहे न एक घड़ी है। अरे। और शंख कहे सुन सीप सहोदर, या दुख मेरे गंठ पड़ी है। और टेंशन कर गोंठो पड़ी। अरे। जणो महादेव रो वाद्य यंत्र भळे कांई, डमरू। अरे। वो डमरू के, मारो दुख सुणो। सुणो। मारे कितो टेंशन है। अरे। डमरू के, खमा, के मरिए पसु री लावे चामड़ी, जिणसूं मारो श्रृंगार करे। करे। अरे बिच सूं झाल मने धूंधूणे, बोलूं तो मारे मार पड़े। अब डमरू हाथ में लेन बजाजो। अरे। बजाओ तो दुई पाड़े हाथ ज बाजे। खमा। डमरू के, मरिए पसु री चामड़ी लावे। अरे। उणो मारे हणगार करे। खमा। मरिए पसु री लावे है सोमड़ी, जिणसूं मारो श्रृंगार करे। अरे। बिच सूं झाल मने धूंधूणे, बोलूं तो मारे मार पड़े। पड़े। जणो माता पार्वती जी के, अरे। के थे इयो रो सबों रो हुणियो। हाँ। मारे कतरो टेंशन है वो देखो। देखो। माँ पार्वती जी के, अरे। के 11 मुंडा है बाप बेटे के, 12वो हाथी पेट भरे। भरे। हैं, 11 मुंडा है बाप बेटे के, 12वो हाथी पेट भरे। अरे। अरे ओ घर को धणी बैठो धूणी माथे, कोम रती रो ई नहीं करे। नहीं करे। 11 मुख। अरे। पांच मुख महादेव रा। खमा। और छव मुख कार्तिक स्वामी रा। अरे। किता हुआ? 11। और 12वो हाथी। अरे। गणेश जी, गजानन जी रे पेट मोटो घणो। खमा। अन ए घर रा धणी अरे। धूणी माथे बैठा रे। अरे। ए कया? गणिये रा पापा। ए महादेव। अरे। ए एक ही काम करे, कुण लोटी रो इशारो है ने। खमा। के 11 मुंडा है बाप बेटे के, 12वो हाथी पेट भरे। भरे। अरे ओ घर को धणी बैठो धूणी माथे, काम रती रो नहीं करे। नहीं करे। काळों के महाकाळ केवावो, देवों में महादेवा। देवा। अरे मोय पुड़ो मोय जाळ घणेरो, घर रो न्याव तो कुण करे? डोकरे गळे में हो 9 हाथ लंबो नाग। अरे। पकड़ा दियो, ले जा, थारे अन थारे पाड़ोयो रे हेंगो रे घणी। घणी भाई। पूरे गांव रे। अरे। वो काळिंदार घरे लेन गयो। खमा। अन वा लुगाई के, आओ, ओ कठूं लाया गोगोजी? अरे। के गेली, ओ तो गॉड गिफ्ट है। खमा। भगवान रे दियोड़ो इनाम है। इनाम है। के एड़ो इनाम आपणे नहीं सहीजे। पाछो देन आओ। अरे। ओ महादेव रे मंदिर में गयो। अरे। भगवान भोळानाथ री स्तुति करी। खमा। अन डोकरो होया राजी, भगत मांग। मांग। के बापजी, कहूं मांगूं, आ पहला दी जकी थे माया पाछी लो। अरे। टाबर डरे बापजी घरे। खमा। मने कोई धन माल दो। दो। डोकरे घातियो झोळी में हाथ। हाथ। हंक काढ़न दियो। अरे। ले जाए, पांच अगरबत्ती कर। खमा। घरे जान शंख बजा दे। अरे। तू थारे साइजे कोई काम पूरो होई। इणे के रे, न्याल हो गया। अरे। ओ हंक ले, घड़ी तो ले अणा हाथ में। खमा। घड़ी ले अणा हाथ में। अरे। मंदिर मों निकळियो बारे। बारे। जेड़े नो हंक आप देखजो हाथ में लेन, धोळो धोळो जी हाड के जेड़ो। अरे। के महादेव के तू मोंग जो कोई घणी होई, इण हाड के हूँ कहूँ होई। अरे। जेड़े तो महादेव री आकाशवाणी हुई। खमा। के भाई थारे मन में सावतो जो कोई काम घणी होत। होत। अन हमें घणी भाई। अरे। पण हमें एक काम गड़बड़ हो गयो। खमा। के की करे? अरे। के थारे काम होई, उणूं थारे पाड़ोइयों रे डबल होई। डबल होई। एने के रे माळा मैं फेरी, डोकरे ने राजी मैं करिया। अरे। अन मेरे पाड़ोही न्याल होई। खमा। वजाओ कोन। अरे। लेन गयो शंख, लुगाई ने दियो। अरे। कठी गूदड़ों रे पड़ में गाड दे, भूले पहुंच रे कदी मो फूंक दे दे मती। अरे। ओ गयो परो, बरसात रो मौसम हो। खमा। अन गुजरात के अड़े परदेश में गयो परो मजूरी करवा। अरे। अन अर्दू बरसात बरे। अरे। घास फूस री झूपड़ी। खमा। टपके घणी। घणी। लुगाई देख रे भोळानाथ महादेव राजी वेड़ा, हावी फोड़ा देखो। देखो। शंख निकाल बारे, पोंच अगरबत्ती कर। अरे। और स्नान कर पवित्र शरीर करे। खमा। अन देखियो शंख बजायो के तुमार तो करूं। अरे। धु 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 शंख बजायो न आंगणे रे मो होने री मोरों पड़े। अरे। लुगाई क्यो, बाबजी माथे में लागे, मारे तो पाकी झोंपड़ी कोनी, कासी झोंपड़ी है। अरे। पक्को बिल्डिंग बण तैयार होयो। खमा। पण पूरे गांव में डबल माळे रा मकान। अरे। ओ 2 महीनों गांव में आयो। आयो। अन गांव री लोकेशन चेंज। एने के बीजे गांव में वड़ियो परो, कहूँ बात? अरे। एने के आ खेजड़ी उभी, ओ नीमड़ो उभो, ओ बावळियो उभो, एने के वो न मती वो। अरे। अन लुगावड़ी हंक बजा दियो। बजा दियो। गेट माथे, झोंपे माथे जाए। अरे। नाखो कीधो। लुगाई ने क्यो, हंक बजायो? अरे। लुगाई क्यो, बजायो न काई कियो? महादेव राजी वेड़ा, हावी फोड़ा देखो। देखो। तो के मने दे शंख। अरे। लुगाई देखियो धनमाल मैं घणी मोंगी। खमा। पण उतावळ में मैं कहीं धीणो को मोंगियो। अरे। मारा घरा धणी बापड़ा कोई गा है, भैं, एड़ो धीणो मोंगता वेला। अरे। अने तो पोंच अगरबत्ती करे। अरे। अन धु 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 शंख बजायो, डोकरो होया राजी। भगत मांग। मांग। वो के बापजी कहूं मांगू, मारे घर धके नौ बेरा खुद जाणा सही। अरे। 1 मिनट में, थोड़ा कोई JCB मशीन लागी। खमा। उणे तो नौ खुदिया। अरे। पाड़ोइयों ने बेटो डबल वे कोम। अरे। पाड़ोइयों रे घर धके 18-18 बेरा। बेरा। बेरको के बापजी मारी आंख फूट जाणी सहीजे। सहीजे। एक मारी बाजार बंद हो जाणी चाहिए। अरे। उणे तो एक फूटी। खमा। पाड़ोइयों ने बेटो डबल कोम वे। अरे। हैंग भींतो पकड़े जाड़ा। अरे। बेरको बेटो के मारो हाथ कट जाणो सहीजे। सहीजे। बेरको के मारो पग कट जाणो सहीजे। अरे। पाड़ोइयों ने डबल वे। खमा। पाड़ोही हैंग ढूला वेजो। अरे। अन घुड़के जो बारे 18-18 बेरा। खमा। अरे मिनख आपरे दुखूं दुखी नहीं है। अरे। इतरो आपरे पाड़ोही रे हुकूं दुखी है। अरे। कि आपणे तो दुख किस्मत में लिखियोड़ो है। अरे। पण बेटो पाड़ोही होरी रोटी क्यों खावे, इण बातों दुनिया बहुत दुखी है। दुखी है। कि पापी पुण्य कर सके नहीं, जीवत जस नहीं लेत। लेत। पापी पुण्य नहीं कर सके, जीवत जस नहीं लेत। अरे। और जैसे अड़वा खेत में नहीं खावे, नहीं खावण देत। देत। तो महादेव तो वे देवे। अरे। जणो कहवे। खमा। सुख दुख तो आवे और जावे, धूप छाया वाला खेल करे। करे। ओंकार कवि के हैं। अरे। डोकरे महादेव री मेहर है। खमा। सुख। अरे। और दुख। अरे। आ तो एक बादळ वाली सोया है। खमा। घड़ीक तो तावड़ो हो जावे ने घड़ीक सोया हो जावे। अरे। ठीक उणी प्रकार हूँ। खमा। हुक न दुख दोई भाई है। भाई है। इण वास्ते दुख आवे तो घणो टेंशन नहीं लेणो। अरे। दुखी नहीं वेणो। अरे। क्योंकि जिंदगी रे मो। खमा। कदी ये हुक ही हुक वे तो आप दुख रो कदी अनुभव आप ही नहीं कर सको, दुख वे केड़ो। अरे। इण वास्ते सुख न दुख दोई भाई, सुख दुख तो आवे और जावे, धूप छाया वाला खेल करे। करे। अरे हरि करे सो खरी ओंकारा, गुरु सेतन बेड़ा पार करे। पार करे। कालों के महाकाल कहवावो, देवों में महादेवा। देवा। अरे मोय पुड़ो मोय जाळ घणेरो, घर रो न्याव तो कुण करे? कुण करे? ये तो एक घरे धणी रे लुगाई रे घणो प्रेम। अरे अति। अति प्रेम। खमा। घरो धणी घरे आयो। अरे। लुगाई क्यो, हवार रो जाऊँ मारे पीर। पीर। घरो धणी के, तू पीर जाए जनो थारे टाळ मारे आवड़े कोनी। अरे। थारो मुंडो देख टाळ मने रोटी को भावे। अरे। लुगाई के गेलो, हूँ तो सुबह जाऊँ, शाम रो 7 वाली गाड़ी आवे न। हाँ। उणमें घरे आऊँ। अरे। जो पहाड़ी कोई रेलवे स्टेशन हो। खमा। लुगाई ने टिकट बारी में टिकट लान दे दी। अरे। स्टेशन में जान उभा रिया। खमा। जड़े गाड़ी आन रुकी। रुकी। वा जान डब्बे में सीट माथे बैठी। बैठी। सीट कने देखो बारी वे। अरे। लो रा गातरा लागोड़ा। खमा। ओ बारे उभोड़ो गातरो झालियोड़ो लंबे लहरके रोए। रोवे। रोवे। के मिनख देखे न मने लाज आवे, नीसी उतरूं पाछी, की करे। अरे। तो गाड़ी आपणे हारू वेट थोड़ी करे। खमा। गाड़ी तो होगी रवाने। हामो एक भाई कोई रोतो आयो। अरे। पूछ्यो, भाई साहब, थे रोवो की करो? अरे। वो के थे की करो? खमा। वो के थे की करो? अरे। वो के मारी लुगाई अण गाड़ी में गई है पीर। पीर। जब मैं के शाम रो 7 वाली गाड़ी आवे। हाँ। जनो थू घरे आजे री। अण बात रो मने रोणो आवे। अरे। थे की कर रो, थारे धोळा आया। खमा। वो के हूँ रोऊं कहूँ, मारी लुगाई 4 महीना होया पीर ग्योड़ी। अरे। देखो नेसो तो। हाँ। आज आई है, इण गाड़ी में उतरी अठे स्टेशन माथे। पासी। अन मने जोए कठी आवते गळे वाळी अडी हो जाए, जके रोणो आवे। अरे। हम रोए वो, रोए वो। खमा। तो महात्मा कयो है। अरे। कैवे, प्रेम पोळ मारे सतगुरु पोढिया, मिलवा री लग री है खोतो। खोतो। ए प्रेम पोळ मारे सतगुरु पोढिया, मिलवा री लग री खोतो। अरे। अरे गर चरण भणे रविदासा, तारम तार मिलाई तातो। तातो। अरे लागा बोण शब्द गुरों रा, घायल वे जको री ए बातो। ए बातो। गुरु महाराज रे शब्दों में जके घायल होया है। अरे। जिको ने धन बलिहारी। खमा। महापुरुषे लिखियो भी है। अरे। के भक्ति योग ज्ञान वैरागा, शीलवान निर्मोही। मोही। अरे मन रे थू एड़ा सतगुरु जोई। जोई। कबीर साहब महाराज के भक्ति में परिपूर्ण वे। अरे। योग साधना में परिपूर्ण वे। खमा। और है परमार्थी वे, जीव वे। अरे। एड़ा कोई संत मिल जावे। खमा। पर उपकारी सदा हितकारी, जग से निसरिया वे ही। वे ही। अर दे उपदेश दया के दाता, जन्म मरण दुख धोई। धोई। मन रे थू एड़ा सतगुरु जोई। जोई। भक्ति योग ज्ञान वैरागा, शीलवान निर्मोही। अरे। मन रे थू एड़ा सतगुरु जोई। एड़ा कोई गुरु मिल जावे। खमा। तो भवसागर बेड़ी पार वे। पण गुरु सामर्थ मिले। अरे। पण कई सेले में लखण वे जणो वे। खमा। कलयुग में सस्ता घणा गुरु आपे। अरे। अरे गुरु घणा रे नोन का, अधेले रा आठ। आठ। अरे पैसे रा 50 मिले न पकोड़ो रा हाट। हाट। के दीनी ती पण लागी कोनी, बंक नळी में फूंक। फूंक। अरे गुरु तो सामर्थ मिल गया, सेले में रह गयो सूक। सूक। के गुरु लोभी सेलो लालसी, मिलकर खेले दाव। दाव। और दोनों डूब मरे, बैठ पत्थर की नाव। नाव। अरे गुरु के लेऊं रोकड़ा, सेलो के कई दिन करो उधार। अरे। अरे कलयुग में गुरु सस्ता मिले, रिपिये रा गुरु चार। हे बिल्ली गुरु बुगलो कियो, वरण ऊजळो देख। देख। अरे पार किसी विध उतरे, गत दोनों री एक। अरे भाड़ तेड़े भुजंग ने, कर कर मन में रोष। रोष। अरे आपे कीधा कोमड़ा, किण ने दीजे दोष। अब मिनकी वे नी, एक दिन कोई दही रे पारोटी माथो घालियो। खमा। दही साटियो जठे मिनी ने सेतो रियो कोनी। दही साटे न रही। अरे। मिनकी देखियो माथो बारे काढूं। खमा। माथो बारे निकळियो कोनी। मिनकी अठी अठी दौड़ी। अरे। कोई भाटे रे आफळियो। खमा। अन वो परोटियो फूटो। परोटियो फूटो पण गोंगो गळे में रह गयो। अरे। ऊंदरो रे बिल माथे गी। खमा। ऊंदरो बिल मूं निकळियो बारे। अरे। के मौसी, आज नवी ड्रेस कीकर पहरी? खमा। एड़ा फैशन में कीकर आया? आया। के कऊं फैशन में आवे, हूं तो गी ती केदार। अरे। कोंकण पैर न आई। अरे। जीवड़ा मारना छोड़ दिया। अन गी केदार। अरे। अन भळे गी काशी। काशी। हमें अठे आई हूं पासी। पासी। तो ऊंदरो के, पासा कीकर आया? अरे। के पासी आई, मारे पुण्य करनो। खमा। इण बिल मूं होमले बिल में जावे। अरे। तो रुपया दूं 1 लाख। लाख। थारी हात पीढ़ी खपे तो खूटे कोनी। अरे इण बिल रा तू ऊंदरा, इण बिल में जाए। जाए। हम रुपया देऊं लाख, पसे बैठो बैठो खाए। ऊंदरो होशियार घणो वे। अरे। ऊंदरे कयो मिनकी ने के मौसी, मने वहम लागे। हाँ। के थने वहम केणो? अरे। मारे कने लाख रुपया थैलो भरियोड़ो पड़ियो। पड़ियो। के ना, यो मने चाहे तोर कने रुपया है। अरे। पण भौं थोड़ी है। खमा। इण बिल मूं इण बिल में जाणो। अरे। अन थे भाड़ो घणो धोमो। अरे। अरे भौं थोड़ी भाड़ो घणो, आ किस्मत थाय। थाय। अरे बीस में पड़ जावे बीजळी, ते लाख रुपया कुण खाय। बारे मरते ही बीजळी झपट दे। अरे। तो ये लाख रुपया कुण बाप खावे? खमा। जणो मिनी देखे रे ऊंदरा तो कब्जे आवे कोनी। जणो मिनकी गी तळाव री तीर माथे। अरे। एक बुगलो बैठो। खमा। घड़ी तो आंखों मीचे न घड़ी खोले। बुगले कयो, आज फैशन में आयोड़ा न दूर जाओ। अरे। के हूं तो केदार गी ती, कोंकण पैर न आई, जीवड़ा मारना बंद कर दिया। अरे। अने मारे करना गुरु। गुरु। तो बुगले कयो, देख ले, एड़ो धोळो हूं, भळे एड़ो मिलेला कोनी। अरे। तो मिनी बुगले ने गुरु कर दियो। खमा। बुगले रे जोड़े बेह गई। अरे। मिनकी बराबर ध्यान राखे। राखे। बुगलो घड़ी तो आंख मीचे ने घड़ी खोले। पाणी रे मों पगों में कोई मछली धाय ने आवे। अरे। अने बुगलो फट पकड़े। खमा। मिनी देखी रे तिरण हारू गरु किया न अठे तो बेटो ओपण जोई कोम है। अरे। मिनकी रे थकी थे रोटी मेले ने तुमार करजो, आंखों मीस न पछे रोटी रे मुंडो दे। दे। जणो बा मिनकी केवण लागी। खमा। के ऊजळ वरण गरीब गत, एक सरण दो ध्यान। ध्यान। हैं, ऊजळ वरण गरीब गत, एक सरण दो ध्यान। अरे। अरे मैं जोणियो कोई संत, आ तो लपट कपट की खान। खान। जणु के बिल्ली गर बुगलो कियो, वरण ऊजळो देख। देख। अरे पार किसी विध उतरे, गत दोनां री एक। के नरसी भगत पीपे जी रो चेलो होयो। खमा। और नरसी भगत गुजरात में तालर गांव है, जिण गांव रो सेठ हो। अरे। घणी रिपिया होता, माया घणी होती। खमा। और नरसी जी महाराज ने चेला बणाया। पीपे जी महाराज आपणे अठे गागरोन गढ़ रा रेवण वाळा हा, राजा हा। एक दिन जागण होयो। अरे। शब्दों रा बोण लागा। लागा। और पीपो जी आपरो राजपाट छोड़ दियो। छोड़ दियो। और पीपे जी एड़ो विचार कीधो। खमा। के एड़ो धंधो करो। अरे। जके धंधे में कोई पाप नी वे। नी वे। जणो है पीपो जी हीवणो शुरू कीधो। खमा। कपड़ा सीड़ना शुरू करिया। अरे। ये मशीनों तो हमें बापरी। खमा। पहला हाथों हीवणो करता, हाथों कपड़ा हीड़ता। अरे। पीपो जी एक डोरो धकले धणी रो लागतो, हुई राखता खने। खमा। टोपी रे मों। मिनकों रा कपड़ा हीड़ता। अरे। करता करता गुजरात गया। खमा। नरसी ने चेलो बणायो। अरे। नरसी भगत है, उणों ने एक हुई रो कुटको दियो। खमा। के बेटा, काले सुबह मैं लेऊं हमादी। अरे। तो थू आ थारी माया लेन आवे। खमा। जदे मारे आ हुई लेतो आजियो। अरे। नरसी जी विचार कियो, महाराज, हुई रो कुटको नी हाले। खमा। तो आ माया ऊपर भेळे कदे हाले। अरे। जणो नरसी वा माया सब लुटा दी। अरे। नरसी रे एक बेटी परणायोड़ी अंजार नगरी में। खमा। और उण बेटी रे छोकरियों रो ब्याह हो। अरे। जणो एक पत्रिका आई। खमा। नरसी जी आपरा एक हाथी होता ने मंडली। अरे। वोने लेन गया उठे। खमा। भगवान कृष्ण ने। अरे। वोने पुकार करे नरसी उठे। अरे। के बापजी, आओ जणो तो आप भेळा है। अरे। सोरी ने गाबलिया करणा, मोमेरो करणो। करणो। और अलग-अलग तरीके हमजावे नरसी। अरे। असुर संहारण, भगत उबारण, चार वेद महिमा गाई। गाई। ए महाराज, असुर के राक्षसों ने। अरे। राक्षसों ने थे मारिया। खमा। भगतों ने तारिया। तारिया। असुर संहारण, भगत उबारण, चार वेद महिमा गाई। गाई। ज्यां ज्यां भीड़ पड़ी भगतों में, त्यां त्यां आय करी स्याई। स्याई। पृथ्वी लाकर सृष्टि रसाई, वाराह रूप भए सतजुग माई। माई। आई पृथ्वी लाकर सृष्टि रसाई, वाराह रूप भए सतजुग माई। अरे। असुर मार पेलाद उबारियो, जणो प्रकट भए खंबे माई। माई। आई कहे, असुर मार पेलाद उबारियो, प्रकट भए खंबे माई। अरे। अरे बावन होने बलि ने सळिया थे, कीनो काम ठगाई को। अरे। अरे हे बनवारी, हे गिरधारी, आज मायरो भर जा नैनी बाई रो। ए महाराज, थे है हिरण्यकशिपु ने खतम करियो। खमा। हिरण्यकश्यप हो, उणरो मोटो भाई हो हिरण्यकशिपु। अरे। वो इण धरती ने लेन रसातल में उतर गयो। अरे। जणो भगवान ने वाराह रूप धारण कियो। खमा। सतयुग में चार अवतार होया भगवान रा। अरे। जिणमें वाराह अवतार वे, वो सूर रो रूप होया करे। खमा। सूर रो रूप धारण कर पृथ्वी ने दांतों पकड़ ला और सृष्टि री माथे पाछी रचना करी। करी। और वो रो है छोटो भाई हो। अरे। हिरण्यकश्यप। खमा। उणे भगवान नु वैर बांधियो। अरे। कि वो मारे भाई ने मारणवाळो है। अरे। मारो बैरी है। खमा। मारो दुश्मी है। अरे। इण वास्ते मारी नगरी में मैं इणरो नाम नी लेवा दों। अरे। इणो राम नाम लेवणो मुल्तान नगरी में बंद करा दियो हिरण्यकश्यप। अरे। जणो उंवरे घरे इज एक भगत राज रो जन्म होयो। खमा। जेका रो नाम हो भगत पेलाद। पेलाद। और भगत पेलाद ने मारने वास्ते अरे। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 10 नहीं, 15 नहीं, 52 तरह रा तरीका अपना गया। अरे। लेकिन उंवरे बाल ही बांको नहीं कर सकियो। कर नहीं सकियो, क्योंकि राम जी रा ऊपर हाथ हा। अरे। असुर मार पेलाद उबारियो, प्रकट भए खंबे माई। माई। खंबो फाड़ भगवान प्रकट हुआ। अरे। सतयुग में दूजो अवतार हुयो। खमा। नरसिंह अवतार। अरे। नर और सिंह। खमा। ऊपर मूंडो है शेर रो। अरे। नीचे भाग है नर रो। खमा। क्योंकि उणे एड़ा रे वरदान प्राप्त था। अरे। हिरण्यकश्यप महादेव कने एड़ा वरदान प्राप्त कर लिया कि हूँ रात हूँ मरूँ नहीं, दिन हूँ मरूँ नहीं, घाव हूँ मरूँ नहीं, घोबे हूँ मरूँ नहीं, बैरी हूँ मरूँ नहीं, अस्त्र हूँ मरूँ नहीं, शस्त्र हूँ मरूँ नहीं, 365 दिन में कदी नहीं मरूँ। अरे। एड़ो वरदान प्राप्त कियो, जणो भगवान खंबो फाड़ प्रगट होया। खमा। साल पकड़ परी न अधर लियो। अरे। थळगट रे माथे लियो। लियो। और हूरजी री पाटी आधी मोंय आधी बारे। अरे। नी रात नी दिन। जणो भगवान के, हले ऊपर है के नीचे? के नी ऊपर नी नीचे। मोंय है के बारे? के नी मोंय नी बारे। बारे। रात है के दिन? के नी रात नी दिन। अरे। तो के मैं मिनख हूँ पसू? पसू। के थे नी मिनख नी पसू। पसू। जणो भगवान ने नख बधारिया। अरे। अस्त्र है के शस्त्र? के नहीं तो अस्त्र में, नहीं कोई शस्त्र में। अरे। जणो के हमें कठे जाए? खमा। तो के अजी मैं 365 दिन में बापजी मरूँ कोनी। अरे। 12 महीनों में मारी मौत लिखी नहीं। अरे। जणो भगवान ओ तेरोड़ी आवे ने अधिक मासो। खमा। जिणने परसोत्तम मास के। केवे। 12 महीनों कुछ दिन बढ़ा परा न ओ पापी रो पापो काटियो। पापो काटियो। असुर मार पेलाद उबारियो, प्रगट भए खंबे माई। माई। पछे है बावन होन बलि ने सळिया थे, कीनो काम ठगाई को। ठगाई को। नहीं तो एक भाई विचार कीधो। खमा। कि घरे धंधो करणो पड़े। हाँ। नहीं तो बाबा बण जाओ। बण जाओ। बाबों ने लहर है। लहर है। ओ गयो, लुगाई ने के हूँ बाबो बणूँ। हैं? मैं बाबो बणूँ। अरे। लुगाई के थे बाबा क्यों बणो? खमा। अपणे खेतर घणी। घणी। धीणो घणी। अरे। गायों घणी। अरे। भैंस्यों घणी। खमा। थे बाबा क्यों बणो? अरे। के ना, हूँ तो बाबो बणूँ। बणूँ। उण ना कुण दे, गयो बाजार में। अरे। 50 ग्राम गेरू री डली लेन आयो। आयो। अन 50 ग्राम में पूरे घर रे भगमा क्यों करे? अरे। भगमा छोल कपड़ा पहर। खमा। दाढ़ी नी करावे। अरे। बाल नी कटावे। खमा। ये तो ऑटोमेटिक बधी। अरे। दाढ़ी बधी ने बाल पंचकेसी बधी। खमा। हमें जिण बाबे रे अरे। लारे गुरु री साप नी वे। नी वे। कोई मठ री साप नी वे। अरे। कोई संप्रदाय री साप नी वे। खमा। कोई अखाड़े री साप नी वे। अरे। तो उण बाबे रो संत समाज में कोई मान सम्मान नहीं वे। 2-3 महीना देने दांत भीड़ काढ़िया। अरे। भूखों मरते रा पहाड़ा भागे। खमा। जेठ वैशाख रो महीनो। अरे। सड़ग्यो जाळों माथे। खमा। जाळ माथे सड़ियो पीलू खावे लफो भर भर। अरे। जड़े कोई मार परोजी जाळा के निकलिया, कोई जाळ ने कुण ऊबो रे ऊपर? अरे। तो वो तो बाबो बणियो, 10 गांव रे लोगों ने जाणतो। खमा। के मने थे जाणो कोनी। हाँ। हूं थाने हेंग जाणूं। अरे। थे उमेश जी हो। हाँ। देव भारती जी हो। हाँ। तो के मोटियों, थे मने ओळखो? कियो के हाँ। तो के हूं थाने हेंग ओळखूं। अरे। मारो हाहरो है थोरे गोम में। बालत रे। कियो के हाँ। तो के थे मारे हाहरे रा हो, जको बीजो शरीर रा कांई हमासार मती पूछो। पूछो। थे मारे हाहरे रे गोम रा हो, जको जायने एक मारे हाळों ने बात परी केजो। अरे। के कांई कहणो? खमा। तो वो जाळ मां चढ़ियोड़ो के। अरे। के भक्ति तो भन्नाटे सड़गी, योग सड़ग्यो है जाळों में। जाळों में। हे भक्ति तो भन्नाटे सड़गी, योग सड़ग्यो जाळों में। अरे। अरे थोरी बहन ने घर मती देजो, यूं कह देजो मारे हाळों ने। हाळों ने। हूं आऊं जड़े भाई बिगड़े ने काम। अरे। तो कबीर साहब के, दव लागो वेली बळी, होयो है बीज रो नास। नास। अरे कहवे है कबीर साहब धर्मीदास ने, हेली हमें नहीं उगण री आस। आस। अरे मारी मरम रो संत नहीं मिले हेली, किण आगे करूं पुकार। अरे। नहीं तो कोई पणियारी घड़ो लियोड़ी जावे। अरे। बहते बहते कोई पग री आखड़ आई। खमा। घड़ो फूटो। फूट गयो। घड़े री ठीकरी ठीकरी हुई। अरे। एक छोटी ठीकरी में थोड़ो पाणी रह्यो। खमा। दो पंखेरू आया। आया। एक पंखेरू अठीने मरने पड़ियो ने एक अठीने मरियोड़ो पड़ियो। अरे। जेड़े हागे रस्ते दो कोई पणियारियों गई। खमा। पंखेरू मरिया देखिया। अरे। पहली पणियारी दूजी ने के। खमा। ए बाई, अठे कोई शिकारी रा पग मंडियोड़ा दीहे कोनी। अन इण पंखेरू रे शरीर माथे कठे घाव लागोड़ो दिखे कोनी। अन यों रो हां कीकर निकलियो? अरे। नहीं कोई दीसे पारथी, नहीं कोई लागो बाण। बाण। पारथी शिकारी रो पर्यायवाची शब्द है। अरे। के नहीं कोई दीसे पारथी, नहीं कोई लागो बाण। बाण। अरे हूं थने पूछूं, ए सखी, ए किण विध तजिया प्राण। यों रो हां कीकर निकलियो? अरे। जणो दूजोड़ी पणियारी जिज्ञासु है। खमा। जाणकारी। अरे। वा के। हाँ। के जळ थोड़ो नेह घणो। अरे। ओ ठीकरी में पाणी थोड़ो ही हो। खमा। इण पाणी बढ़न इण दोई पंखेरू रो प्रेम हो। अरे। तो पहले पंखेरू कह्यो, पाणी थोड़ो ही है, पहला थे पी लो। पी लो। बीजोड़े पंखेरू कह्यो, नहीं, नहीं, पाणी थोड़ो ही है, पहला थे पी लो। पी लो। थे पी लो, थे पी लो, यूं मनवारों करते करते मरिया। अरे प्रेम उणने कया करे, जळ थोड़ो नेह घणो, लागा प्रीत रा बाण। बाण। ए जळ थोड़ो नेह घणो, लागा प्रीत रा बाण। अरे। अरे थे पियो, थे पियो, इण विध तजिया प्राण। प्राण। उणने कहवे प्रेम। अरे। तो मीराबाई कहवे। खमा। मीरा व्याकुल भई वरे में, पिया पिया करे है पुकार। अरे मीरा व्याकुल भई है वरे में, पिया पिया करे पुकार। अरे। अरे बेगा मिलो मारा अंतर्यामी, थोरे बिना रह्यो नहीं जाय। जाय। अरे पपैया पियाजी री वाणी मती बोल। बोल। जे कोई सुणी पियाजी री प्यारी, अरे देही थारी पोंखड़ियों मरोड़। मरोड़। अरे पपैया तू पियाजी री वाणी मती बोल। जिणने वरे लागी। अरे। रामजी रो जिणने प्रेम लागो, खमा। उणों ने इण बात रो पतो। अरे। क्योंकि आ संतों की बात अटपटी, झटपट लखी न जाय। जाय। जे झटपट लखे वों री खटपटी मट जाय। मट जाय। आ तो जोणे जको तोणे। तोणे। गुजराती में कहवत है काठियावाड़ में। अरे। के खाय जेने खबर। खबर। गुजराती रे कोई काठियावाड़ी रे मेहमान आयो। आयो। अपणे तो मेहमान आवे। अरे। जदे आपे भेळा बेन रोटी जीमां। खमा। पण काठियावाड़ में एड़ो सिस्टम है, एक मेहमान आए तो अलग बैठन रोटी जीमे। अरे। कोंसी रा ताळा आवे भारी भारी। खमा। मेहमान आयो। अरे। गा दुवाड़े पण दूध थोड़ो ही। थोड़ो। जणो गुजराती काठियावाड़ी मोय जान आपरी लुगाई ने कह्यो, दूध थोड़ो ही है, जके री टेंशन करजो मती। म्हारे ताळे में घाल दीजे छाड़े आळी सास। सास। और मेमोणों रे ताळे में घाल दीजे दूध। दूध। सास रो दूध रो मैचिंग कलर एक जेड़ो ही वे। अरे। अरे धोळी सा वे, धोळो ही दूध वे। खमा। घर रो धणी जायने बैठो, अब बैठक में मेमोण ने जोड़े। अरे। लुगाई आपरे टाबर ने दो ही ताळा पकड़ाया। खमा। एक ताळे में दूध और एक ताळे में छाछ। अरे। के वो दूध आळो ताळो देजे मेहमानों ने। अरे। सास आळो ताळो देजे थारे पापा ने। पापा ने। टाबर घर में हूं रवानो हो, बैठक में जावे। अरे। बेहते बेहते रे माथे में खाज आई। आई। दो ही ताळा मेल दिया। अरे। दो ही हाथों खाज खणी। खणी। पाछा ताळा उठाया, बेटा सेंज हो गया। अरे। इण हाथ आळो ताळो इणमें, इण हाथ आळो इणमें। घरे धणी ने देणो हो जको ताळो दीदो मेहमान ने। अरे। अने मेहमान ने देणो हो जको ताळो दीदो घरे धणी ने। अरे। अब घरे धणी रे ताळे में दूध आयो। खमा। घरे धणी बिचारी के लुगाई समझदार है। अरे। लुगाई कठे अड़ोसियों पड़ोसियों अठूं दूध ली आई। ली आई। घर रो हरोदो राखण वास्ते। अरे। तो आ में दोयों ने दूध घालियो। अरे। तो अपणे गा रा बखोण करते तो लारे क्यों रो? अरे। जणो वो काठियावाड़ी गुजराती आपरे मेहमान ने आगे बखोण करे गाय रो। खमा। કે મારી ગોરી ગાયનો કેવો મીઠો લાગે છે દૂધ. दूध। के मेमोण के, खाय जेने खबर, हूं तो सा हबड़कूं खाटी घणी, लीलाड़ में तीन हळ पड़ गया। अरे। तो दृष्टांत रो भाव है। खमा। जे के जाणे जको ताणे। इण वास्ते कबीर